Alléluia. Akka, lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet, wid akk i ɣ-d-iṭṭafaren di lewqat-agi. Akka, vraiment, ssarameɣ i wakken ad nili d lbaraka taṣebḥit n wass-agi. Vraiment, bɣiɣ akka, uqbel kulci, ad d-nnecd Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, i wakken, vraiment, netta ara ɣ-iseddun akka di lewqat-agi, ad d-nnecd Ssid-nneɣ akka gar-aneɣ, ama d kečč i d-iṭṭafaren akka di lewqat-agi, i wakken, vraiment, Ṛebbi ad yili gar-aneɣ, i wakken ad yeqdec tlemmast-nneɣ. Sidi Ṛebbi aḥnin, ad k-nini tanemmirt ɣef wayen akk, a Baba Ṛebbi, i txedmeḍ u mazal ad txedmeḍ di tudert-nneɣ. A Baba Ṛebbi, nnecd-ik-id, ad d-nnecd Ṛṛuḥ-ik di tṣebḥit n wass-a, ad tsedduḍ kra n lewqat, ama lewqat leḥmadi, ama d awal-ik, a Baba Ṛebbi, ara d-nsel akka deg kra n lewqat, i wakken awal-ik ad ɣ-yili d tazmert d lǧehd. A Baba Ṛebbi, tanemmirt ɣef tiltin-ik gar-aneɣ. Ṛṛuḥ Iqedsen, awi-yaɣ di lewhi-inek, ṭṭef-aɣ afus, barek yessetma d wayetma yellan da, d wid i d-ittwalin di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Akka bɣiɣ ad necnu akka ccna-agi, nḥemmed Sidi Ṛebbi. Akka deg wawal deg Uhellil wis 100, yenna-k wagi, yenna-k wawal n Sidi Ṛebbi: Sachez que l'Éternel est Dieu, axaṭer ḥṣut belli Ameɣlal Sidi Ṛebbi d netta i d Illu, d netta i ɣ-d-ixelqen i nekni d ayla-s. Ma yella Ṛebbi d netta i ɣ-d-ixelqen, nuɣal d ayla-s, yewwi-d fell-aneɣ dima ad t-nettcekkiṛ u ad t-nettḥemmid ɣef wayen akk yexdem, akka lɛaḍima neɣ ccan ad yuɣal dima i netta weḥd-s. Akka tagelda n Sidi Ṛebbi ad tdum, akka isem-is ad idum i lebda, ad yali nnig yismawen merra, axaṭer d agellid igelliden, d ameqqran imeqqranen i yella, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nḥemdet akka Ameɣlal Sidi Ṛebbi, ccna-agi ass-nni, tagelda n Sidi ad tdum, akka ccan n Umeɣlal ad idum i lebda. Alléluia, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Tagelda n Sidi ad tdum i lebda, yal ass d ifraḥ s wayen akk i t-id-ixlaq. Tagelda n Sidi ad tdum i lebda, yal ass d ifraḥ s wayen akk i t-id-ixlaq. Ḥemdeɣ, ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, skud mazal ddreɣ, ḥemdeɣ wa d ccekra, skud i lbit walli. Ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, skud mazal ddreɣ, ḥemdeɣ wa d ccekra, skud i lbit walli. Ḥemdeɣ, ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, skud mazal ddreɣ, ḥemdeɣ wa d ccekra, skud i lbit walli. Tagelda n Sidi ad tdum i lebda, yal ass d ifraḥ s wayen akk i t-id-ixlaq. Tagelda n Sidi ad tdum i lebda, yal ass d ifraḥ s wayen akk i t-id-ixlaq. Ini-as: Ad ḥemdeɣ, ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, skud mazal ddreɣ, ad ḥemdeɣ wa d ccekra, skud i d-ldint walli. Ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, skud mazal ddreɣ, ad ḥemdeɣ wa d ccekra, skud i d-ldint walli. Ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, skud mazal ddreɣ, ad ḥemdeɣ wa d ccekra, skud i d-ldint walli. Ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, skud mazal ddreɣ, ad ḥemdeɣ wa d ccekra, skud i, sans instrument, ḥemdeɣ, ad ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, skud mazal ddreɣ, ad ḥemdeɣ wa d ccekra, skud i d-ldint walli. Ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, skud mazal ddreɣ, ḥemdeɣ wa d ccekra, skud i d-ldint walli. Akka yal yiwen ad iḥemmed Sidi Ṛebbi. Akka tafrara, uqbel ad yali wass, ay Ameɣlal, taṣebḥit-agi, a Sidi, nebɣa, Baba Ṛebbi, akken kan i d-llint wallen-nneɣ, nebɣa ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ. Tagelda-k ad tdum i lebda. Sidi Ṛebbi, nefṛeḥ imi k-nesɛa d baba-tneɣ, imi k-nesɛa d Illu-nneɣ. Sidi Ṛebbi, taṣebḥit-agi akken kan i d-llint wallen-iw, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, ad ḥemdeɣ, bɣiɣ ad barkeɣ isem-ik, yellan sennig merra ismawen. Oh, a Ssid n ssyadi, ay agellid igelliden, oh, rimina mama, iri abadasay, lo rimina mavain, sandariki da brina stein, oh, ḥemdet a gma, a wetma, kečč i d-ittmaqalen akka di lewqat-agi. Ad nḥemdet Ameɣlal Sidi Ṛebbi, ad nessali di lɛaḍima-s, di ccan-is, axaṭer yuklal, yuklal ccan d leqder. Sner lɛaḍima, ad s-nini lɛaḍima izimer. Lɛaḍima, lɛaḍima, lɛaḍima izimer. Lɛaḍima, lɛaḍima, lɛaḍima izimer. Ad nessali isem-is, ad necnu leḥmadi, di zimer n Ṛebbi d netta i d Ameɣlal, yuklal tagelda, izimer n Ṛebbi d netta. Ad nessali isem-is, ad nessali isem-is, wa necnu leḥmadi, di zimer n Ṛebbi d netta i d Ameɣlal, yuklal tagelda, izimer n Ṛebbi d snin lɛaḍima, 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 lɛaḍima izimer, lɛaḍima izimer, lɛaḍima, lɛaḍima, lɛaḍima. Ad nessali isem-is, wa necnu leḥmadi, izimer n Ṛebbi d netta i d Ameɣlal, yuklal tagelda, izi-, yuklal tagelda, izimer n Ṛebbi d. Ad nessali isem-is, wa necnu leḥmadi, izimer n Ṛebbi d netta i d Ameɣlal, yuklal tagelda, izimer n Ṛebbi d. Lɛaḍima i tikkelt nniḍen, lɛaḍima, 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 izimer, izimer, lɛaḍima, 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 izimer, lɛaḍima, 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 izimer, oh, lɛaḍima, izimer, lɛaḍima, lɛaḍima, la, sans instrument, izimer, lɛaḍima, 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 izimer, lɛaḍima, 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 izimer. Haliluya, haliluya. Oh, lɛaḍima d ccan i kečči ay izemren a Ṛebbi ɛlayen. I kečči lɛezz, i kečč tamanegt, a win yeṭṭfen amkan ɛlayen. Oh, nessali leḥmadi n yisem-ik, ad necnu tmuɣri-k, ad necnu lɛezz-ik, ay agellid igelliden. Oh, ramamamay, lo riminamamay. Netta i d-ikkan sennig merra yismawen, yuklal ad t-neckeṛ, yuklal ad t-neḥmed. Oh, d agellid igelliden, izimer, izimer, izimer n Ṛebbi ɛlayen. Oh, ṣaḥḥit imi tefkiḍ iman-ik d asfel fell-aneɣ. Oh, taṣebḥit-agi ad k-nɛeḍḍem, ay Ameɣlal, ad k-nɛeḍḍem a Ssid n ssyadi. Ad yali isem-ik nnig merra yismawen. Oh, taṣebḥit-agi, oh ramama, i tikkelt taneggarut, ad s-nini lɛaḍima, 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 izimer. العظيمة، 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 الزمان. Oh, ṣaḥḥit, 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 ay agellid igelliden. Akka qqimet-d akka yid-neɣ, akka mebla leɛḍil, bɣiɣ akka neẓẓallet akka di tegnit-agi di Amusi, ɣef lewqat akka ara nsel sɣur uqeddac n Sidi Ṛebbi. Vraiment, i wakken awal n Ṛebbi, keččini neɣ kemmini i d-ittwalin akka di lewqat-agi, i wakken ad k-yili d afud, d tazmert i terwiḥt-ik. A Baba Ṛebbi, ad k-iniɣ tanemmirt, ccan akked lɛaḍima i kečči. Barek diɣen a Baba Ṛebbi awal-ik ara d-nsel sɣur uqeddac-ik, i wakken ad ɣ-yili d lbaraka taṣebḥit-agi, ad yili d lbaraka i wid akk i d-ittmaqalen di teswiɛt-agi. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Haliluya, haliluya. Akka, lbaraka n Sidna Yasuɛ Lmasiḥ, ad ken-ǧǧeɣ sɣur uqeddac n Sidi Ṛebbi. Lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ fell-awen. Azul fell-awen, lehna n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. I kunwi ɣ-d-yettwalin di teswiɛt-agi, à travers tilifun-nwen neɣ deg yixxamen-nwen. Tettunefk-aɣ tegnit-agi daɣen i wakken ad nferreq yid-wen awal n Sidi Ṛebbi, i wakken ad yili d afud i yal yiwen deg-neɣ, neɣ yal yiwet, yal yiwen ɣ-d-yettwalin di teswiɛt-agi. Ken-iḥerz Ṛebbi. Bɣiɣ kan ad s-nini Sidi Ṛebbi di teswiɛt-agi i wakken, in-as, bɣiɣ i yi-d-tmeslayeḍ, bɣiɣ i yi-d-temmagreḍ di teswiɛt-agi, a Sidi. Baba Ṛebbi, bɣiɣ ad k-d-nawi lewqat-agi i wakken ad k-id-iẓur gma-tneɣ, i wakken ad d-temmagreḍ awal-ik di yal yiwen deg-neɣ, i wakken ad d-tefkeḍ lfakya, u ad yili ubeddel deg-neɣ, i wakken ad d-neṭṭef ayen yellan sɣur-k, u ad ɣ-tawiḍ di lewhi ɣer lebɣi-k, s yisem-ik ɛzizen i k-d-nettẓalla. Amin. Ad ken-iḥerz Ṛebbi, Ṛebbi-nneɣ yelha, Ṛebbi d bab n tezmert. Lmasiḥ, netta ccan d lɛaḍima, ixebber-aneɣ-d neɣ yefka-yaɣ-id lewhi di tektabt iqedsen. Yenna-yak Lmasiḥ, ma d-nuɣal ar ɣur-s, neɣ asuji n wass-agi f ad nmeslay di teswiɛt-agi, ad bnuɣ tudert-iw ɣef uẓru. Lmasiḥ daɣen yesteqsa inelmaden-is, iqerreb ar ɣer-sen, yenna-yasen, ad t-naf di Matthieu 16, à partir du verset 13, yenna-k, dɣa yusa-d Yasuɛ Lmasiḥ di nnawaḥi n Qasayra Filibus, dɣa yesteqsa inelmaden-is, yenna-yasen, d acu d-qqaren yimdanen ɣef Mmi-s, acu d-qqaren wiyaḍ ɣef Mmi-s n bunadem? 14, dɣa neṭqen-d, yenna-yas, kra qqaren-d d Yuḥenna Aɣeṭṭas, kra daɣen d Ilya, wiyaḍ nniḍen d Irmiya, akked yiwen si lanbiya. Aṭas di tudert-nneɣ nettwali-t am akken-nni Lmasiḥ d nnbi kan, neɣ nettwali dagi mi ixebber-d dagi Lmasiḥ, neɣ yefka-d yiwet n tmuɣli n Buṭrus, ami s-i-répondre dagi, di verset 15, d acu d-iqqar, dɣa yenna-yasen Lmasiḥ, i kunwi d acu d-teqqarem? I kečči, i kemmi, d acu d-teqqareḍ ass-agi? D acu yak Lmasiḥ di tudert-inek? Yettkemmil, iqqar-as, imi s-yenna, dɣa yenṭeq-d Buṭrus, à partir du verset 16, d acu d-yenna? Dɣa i-répondre-yas Simɛun Buṭrus, yenna-yas, kečč i d Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi yeddren. Lmasiḥ d netta i d Mmi-s n Ṛebbi yeddren. Yettkemmil di tseddarin-agi, ixebber-aɣ-t-id, yeqqar-d wawal n Ṛebbi dagi acu d-yenna, yenna-yas Lmasiḥ, netta ccan d lɛaḍima, acu d-yenna? Dɣa yerra-yas Yasuɛ Lmasiḥ, yenna-yas, d aseɛdi i telliḍ a Semɛan, mmi-s n Yuna, mi mačči d aksum d idammen i k-d-ibeggnen ayagi, meɛna d Baba-k yellan deg igenwan. Verset 18, acu d-iqqar, yettkemmil, ini-ak, ad k-d-iniɣ ihi, neɣ ad d-meslayeɣ a Buṭrus, ɣef wayagi, ɣef ẓẓru-agi ad bnuɣ l'église-inu, tiwwura n ǧahennama ur sseɣlabent ara fell-as. Aṭas i iɣilen belli l'église ad tt-yebnu ɣef Buṭrus, non, mačči d annect-agi i d-yeqsed, mais yeqsed-aɣ-d dagi belli ad bnuɣ l'église-inu neɣ ad bnuɣ tamezdayt-inu ɣef wacu? Ɣef Mmi-s n Ṛebbi yeddren. Ad bnuɣ tudert-iw neɣ ɣef wawal, Mmi-s, ma d-nemmeslay ɣef Mmi-s n Ṛebbi yeddren, d acu-t? D awal n Ṛebbi yeddren i d-yusan. Uḥwaǧeɣ i wakken i tudert-iw ad tebnu ɣef wawal n Ṛebbi yeddren. D ayen ara yi-d-yefken afud, d ayen ara yi-d-yefken tazmert i tudert-inu. Pour ça, mi s-yenna Buṭrus, d acu, smaḥet-iyi, mi s-yenna Yasuɛ Lmasiḥ, d acu-yi ɣer ɣer-wen? D acu ara d-tinim? I kra s-inin d nnbi kan Yasuɛ Lmasiḥ. Kra d abɛaḍ n nnbiyat i d-yeḥyan, d Yeḥya i d-yeḥyan neɣ d Yeḥya Aɣeṭṭas. Yezmer d win akken ad d-ixemmen kan d abrid. Meɛna Lmasiḥ yenna-k nekki d abrid. Uḥwaǧeɣ i wakken i tudert-iw neɣ ad tt-bnuɣ ɣef yellan d lsas, yellan d Yasuɛ Lmasiḥ i yellan d Mmi-s n Sidi Ṛebbi, d annect-nni i d-yewwin inaf. Et pour ça mi s-yenna Lmasiḥ belli i Buṭrus, yenna-yas, ɣef wayagi ad bnuɣ l'église-inu, tiwwura n ǧahennama ur sseɣlabent ara fell-as. Aẓru-yagi neɣ lsas-agi d acu-t? D awal n Ṛebbi, d Mmi-s n Ṛebbi yeddren. I kečči, i kemmini, d Mmi-s n Ṛebbi yeddren i s ara tebnuḍ tudert-ik. C'est pour ça i d-yeqqar, kra n wid yumnen s yes, yefka-yasen tudert. C'est pour ça uḥwaǧeɣ ad bnuɣ tudert-iw, ad bnuɣ leḥṣin-iw ɣef wacu? Ɣef awal n Ṛebbi i yellan d tudert. Uḥwaǧeɣ ad bnuɣ ayagi. C'est pour ça i s-yeqqar Lmasiḥ, tiwwura n ǧahennama ur sseɣlabent ara fell-as, ur sseɣlabent ara tiwwura n ǧahennama fell-ak, axaṭer Lmasiḥ yefka-yak-d tudert-agi. I keččini, imi ad tebnuḍ tudert-ik fell-as, tesɛiḍ tudert n lebda akk d Yasuɛ Lmasiḥ, i netta ccan d lɛaḍima. I verset 19, d acu d-iqqar daɣen-nni, yettkemmil, ini-as, ad k-d-fkeɣ tisura n tgelda n igenwan. Ayen akk ara tciddeḍ di lqaɛa, ad yettwacudd deg igenni. Ayen akk ara tserrḥeḍ di lqaɛa, ad yettwaserreḥ deg igenni. Yefka-k-d Ṛebbi tazmert-agi, yefka-am-d Ṛebbi tazmert-agi, i wakken ad tciddeḍ, yefka-k tazmert-agi i wakken ad tserrḥeḍ, i wakken ad teskuḍ tudert, akken d-iqqar Sidi Ṛebbi, ad ciddeɣ, axaṭer ɣef wacu n ssebba? Tudert-iw tebna s awal n Ṛebbi, tudert-iw tebna ɣef wayen yellan d Mmi-s n Ṛebbi, Yasuɛ Lmasiḥ. Pour ça, Yasuɛ Lmasiḥ acu d-yenna? I netta ccan d lɛaḍima, k-iqqar, s yisem-iw ad tqeccɛem lerwaḥ imeɛfan. Tudert-iw anda ara tebnu, ad tebnu, axaṭer d anezmar d Yasuɛ Lmasiḥ, netta i d Ṛebbi-inu, i d Ssid-inu. Uḥwaǧeɣ-t i wakken ad dumeɣ deg-s. Pour ça mi d-yefka tazmert-agi, iqqar-ak, ayen ad tciddeḍ s yisem-iw, lmeɛna ciddeɣ tudert-iw ar ɣur-s, bniɣ tudert-iw ar ɣur-s, ɛaceɣ-d akked yid-s, ssidireɣ akked yid-s netta, i netta ccan d lɛaḍima. Tudert-iw ad tebnu ɣef wawal n Ṛebbi yellan d Mmi-s n Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ, smeḥt-iyi, Mmi-s n Baba-t i d-yusan i wakken ad yefk tudert. Tanqiḍt tis snat, ad d-nemmeslay daɣen, ad d-nwali daɣen, i wakken tudert-iw ilaq ad tt-bnuɣ, neɣ ayen akk ara d-bnuɣ ad t-bnuɣ s awal n Ṛebbi i yellan d Mmi-s n Ṛebbi, d Yasuɛ Lmasiḥ i d-yusan s ṣṣifa n wemdan. Toujours ad neqqim toujours di Matthieu, mi ad nuɣal ciṭuḥ ɣer deffir. Yettmeslay-aɣ-d wawal n Sidi Ṛebbi dagi, neɣ yefka-yaɣ-d yiwet akkenni i wakkenni ad nebnu tudert-nneɣ. Neɣ di liḥala n tudert-iw, d acu ara d-bnuɣ tudert-iw? Yefka-d l'exemple-agi di Matthieu 7, à partir du verset 24, acu d-iqqar? Ini kra n wid ay, muqel kan, sel-d mliḥ imeslayen-agi. Iqqar-ak wawal n Sidi Ṛebbi dagi, kra n wid, lemtel-agi d-yefka Lmasiḥ, kra n wid ara yeslen imeslayen-agi, imeslayen-iw, ixeddem s yis-sen, cabiɣ-t ar wergaz aɛeqli. Muqel kan, kra n wid ay yeslen ṣṣifa, ḥwaǧeɣ ad bnuɣ tudert-iw, ḥwaǧeɣ ad sleɣ daɣen. Dagi d acu d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi dagi? Yettkemmil. Am akken yebna, d acu? Axxam-is ɣef ẓru. Yebna tudert-is, anda tt-yebna? Yebna-tt ɣef ẓru. Yeɛni yebna-tt ɣef lsas, yebna-tt ɣef wayen yellan d ṣṣeḥ n tudert. Yenna-k umbeɛd après, verset 25, d acu d-iqqar? Yenna-k yewwet-d ugeffur. Yewwet-d ugeffur, wwten-d isaffen, d ubeḥri, axxam-nni ur t-yuɣ wacemma, ur yeɣli ara. Ɣef wacu n ssebba? Axaṭer yebna ɣef ẓẓru. I tudert-iw ḥwaǧeɣ ad tt-bnuɣ, ḥwaǧeɣ ad bnuɣ même tudert-iw neɣ ayen ttidireɣ nekki ad tt-bnuɣ ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. Wannect-agi acu ad d-yefk? Ad d-yefk tudert, ad d-yefk lebni-inu iṣeḥḥan deg wacu? Deg wawal n Sidi Ṛebbi. Bniɣ tudert-iw ɣef wayen yelhan. Et pour ça, imi d-yeqqar ini-k ad d-yewwet ugeffur, ad d-wten isaffen, ad d-yewwet ubeḥri, yeɣli-d ɣef uxxam-nni mais ur yeɣli ara. Mais la partie tis snat du verset, la partie du verset 26, axaṭer d acu? Yettkemmil dagi, ini-k daɣen i win ur yeslin ara, uɣal, neɣ win ur yebnin ara, acu ara s-yeḍrun? Ad d-yaf iman-is. Ini-ak, win akken ur isellen ara i wayen d-qqareɣ, ur ixeddem ara s wayen i d-qqareɣ, yettemcabi ar wergaz abuhal. D acu i yexdem? Yebna axxam-is ɣef ṛṛmel. Umbeɛd, acu i yeḍran? Yebna axxam-is ɣef ṛṛmel, dɣa yeɣli-d ugeffur, ɣlin-d isaffen fell-as, daɣen yewwet-d ubeḥri, axxam-nni yeɣli, ɣelluy ameqqran. Ɣef wacu n ssebba i yeɣli uxxam-agi? Ad nmuqel les exemples-agi dagi, yiwen yebna axxam-is ɣef ẓẓru, yiwen yebna-t ɣef ṛṛmel. Mais di sin yid-sen bnan. Yiwen yesla, yiwen ur yesli ara, yiwen yersa-t ɣef ẓẓru, yiwen ɣef ṛṛmel. Umbeɛd après, ayen i sen-d-yeḍran i sin yexxamen-agi, d ageffur, d isaffen, d abeḥri i d-yeɣlin ɣef uxxam-agi. Mi ad naf kifkif-iten di sin, mais yiwen yebna ɣef ṣṣeḥ, yiwen yebna ɣef ṛṛmel. Neḥwaǧ i wakken di tudert-nneɣ, i wakken-nni ad nebnu. La tempête tettas-d, uguren ttasen-d di sin. Mais tudert-iw ad tebnu ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, ɣef uẓru i yellan di Yasuɛ Lmasiḥ. I wakken-nni, akken bɣu tili la tempête ad d-yasen, akken yebɣu yili liḥala ara d-yasen, ad d-afeɣ iman-iw bniɣ. C'est pour ça axxam-nni yebnan ɣef uẓru, d acu s-yeḍran? Ur yeɣli ara. Axaṭer yebna ɣef lsas iṣeḥḥan. Uḥwaǧeɣ ad bnuɣ tudert-iw ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. Uḥwaǧeɣ ad sleɣ i wawal n Sidi Ṛebbi. Ini-ak, mačči kan ad sleɣ, mais ad feɛleɣ di tudert-iw. Liman mačči d timesliwt kan, mais ad feɛleɣ ayen i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. D annect-nni lebni n tudert-iw ireṣṣa. Ɣef wacu i ireṣṣa? Ireṣṣa ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. C'est pour ça d-iqqar wid isellen. Neḥwaǧ i wakken i bniɣ tudert-iw ɣef ẓẓru, i wakken ad sleɣ i wawal n Sidi Ṛebbi, ad t-ɛiceɣ di tudert-inu. Wannect-agi ad d-yawi tazmert, ad d-yawi lǧehd i kečči, i kemmini. I ma yella acḥal ayagi tebniḍ tudert-ik ɣef kan akkagi sufella kan, neɣ ɣef Lmasiḥ tudert-ik tebna kan sufella. Mais bɣiɣ ad k-encouragiɣ a gma, a wetma, kečč i d-yettwalin di teswiɛt-agi, i wakken-nni bnu tudert-ik ɣef wawal n Sidi Ṛebbi, ɣef yellan lsas n ṣṣeḥ. Ini-k Lmasiḥ, i netta ccan d lɛaḍima, ur d-yusi ara ad iḥaseb. Ur ttkemmil ara i uɣanim yerẓen, i usafu yesduxxunen, mi akka d-yerfed, neɣ ad d-yerfed tudert-ik, i wakken lebni iṣeḥḥan, à partir n wass-agi, bɣiɣ ad sleɣ, bɣiɣ ad bnuɣ tudert-iw ɣef wayen yellan d ṣṣeḥ. Ur ttɛic ara tudert-iw à peu près kan. Ur ttɛic ara tudert-ik, xaṭer la tempête ad tili ad tili. Ama tebniḍ ɣef ṣṣeḥ, ma ur tebniḍ ara. Parce que teḥwaǧeḍ di teswiɛt-agi, neɣ ḥwaǧeɣ i wakken tudert-iw ad tebnu ɣef wayen yellan, i wakken ad sleɣ i wayen yellan d awal n Sidi Ṛebbi ad t-feɛleɣ di tudert-iw. Annect-nni ad k-d-yefk lfakya. Imi ad d-yaweḍ akked teswiɛt-nni n ccedda, teswiɛt-nni n lqerḥ, imi ad d-wten isaffen, ad d-wten, axxam-ik ad yeṭṭef, neɣ tudert-ik ad teṭṭef deg wawal n Sidi Ṛebbi. Ad k-fkeɣ afud di teswiɛt-agi, a win ɛzizen ɣef Ṛebbi, a win ɣlayen ɣef Ṛebbi, i wakken-nni, ma yella acḥal ayagi tudert-ik à peu près kan, uɣal-d sel i wawal n Ṛebbi, i wakken-nni tudert-ik bnu-tt ɣef lsas-nni iṣeḥḥan. Ur ttɛic ara à peu près di tudert-ik kan. La tempête tella, tella. Mais ili-k, a win ɣlayen ɣef Ṛebbi, ɛziz zdat n wallen n Sidi Ṛebbi, ur yebɣi ara ad tḍiɛeḍ. Pour ça, sel-as di ṣṣut-ines. Ur sɣaray ara ul-ik, uɣal-d bnu-d tudert-ik ɣef wayen yellan d lsas i yellan d awal n Sidi Ṛebbi, u d tudert i keččini, i kemmini. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad k-ttbarakeɣ, u ad nedheɣ lbaraka ɣef tudert-ik, i wakken ad k-id-yessaki, i wakken tudert-ik ad tebnu ɣef wayen yellan d ṣṣeḥ. Même kečč i yellan ad tɣileḍ tbeddeḍ, ḥader iman-ik, i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi. Ɣas ad iliɣ bniɣ iman-iw, mais toujours ad iliɣ ad ḥadreɣ iman-iw. Ilaq ad ḥadreɣ iman-iw. Axaṭer tudert tuɛer. Nenna-d talqiḍt tamezwarut, ilaq-iyi ad bnuɣ ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. Talqiḍt tis snat, ilaq-iyi ad bnuɣ, ad sleɣ, ilaq-iyi ad ṭṭfeɣ deg wawal n Sidi Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ma sleɣ, ad t-rreɣ, ad t-feɛleɣ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Lmasiḥ-nneɣ yelha, i netta ccan d lɛaḍima. Ihi talqiḍt tis tlata, d ayen yessefraḥen daɣen-nni. Amin. Ihi, d acu i ilaq? Imi ad d-afeɣ iman-iw ẓẓiɣ deg wawal n Sidi Ṛebbi, ɣef ẓẓru, umbeɛd ufiɣ-d iman-iw daɣen i sliɣ i wawal n Sidi Ṛebbi, mais ḥwaǧeɣ, d acu, ad iliɣ ad ɛawzeɣ. Axaṭer mačči d-iqqim ara kan, ad d-iniɣ toujours ad neqqim di Linǧil n Matta, chapitre 25, ifka-yaɣ-t-id d lemtel Yasuɛ Lmasiḥ. D acu, ifka-t-id d lemtel, ini-ak Lmasiḥ dagi, i netta ccan d lɛaḍima, ini-ak daɣen-nni imir-nni, ini-ak ad temcabi tagelda n igenwan, ɣef 10 tɛezriyin. Wwint lmeṣbaḥat yid-sent, ffɣent-d ad magrent isli. Dagi yettxebbir-d ɣef tuɣal n Yasuɛ Lmasiḥ, yettkemmil daɣen, ini-k xemsa deg-sent tukyisin, xemsa d tungifin. Meɛna tungifin-nni wwint lmeṣbaḥ, mais zzit ur wwint ara yid-sent. Meɛna tukyisin-nni wwint zzit yid-sent d lmeṣbaḥ. Le verset 5 d acu i ɣ-d-iqqar? Ini-ak, mi iɛeṭṭel yisli ur d-yewwiḍ ara, dɣa nudment ssɣent. Verset 6, ini-ak di 12 n yiḍ, dɣa slan i ṣṣut, slan i isuɣan belli atan yusa-d yisli. Iwakken ad t-qablent, usant-d ad t-qablent, ad qablent isli. Usant-d akk ad qablent isli, meɛna tungifin-nni ur sɛant ara zzit ar ɣer-sent. Ḥwaǧent zzit i wakken-nni, twalam zik à l'époque d acu xeddmen, tiftilin-nni neɣ llambat-nni s zzit i leḥḥunt. Ilaq-asent zzit i wakken ad ceɛlent. I tudert-nneɣ mebɣir ddehn n Ṛebbi neɣ mebɣir tudert n Ṛebbi, ur nezmir ara ad nidir. Neɣ ɛawaz-nneɣ, mačči d yiwen ay d-yefken, mais ad truḥeḍ ɣer Ṛebbi, kečč ara d-yagmen, ad tiliḍ toujours twejdeḍ, tettɛawazeḍ. D awagi i s-yeqqar Lmasiḥ, ɛawzet. Ur tezmirem ad tṣebrem uma ssaɛa yid-i, i sen-yeqqar di tẓallit, ɛawzet. Ɛawzet axaṭer ur teẓriḍ ara melmi ad d-yuɣal yisli, ur teẓriḍ ara melmi ad d-yuɣal Yasuɛ Lmasiḥ, safi ilaq ad heggiɣ iman-iw, ilaq ad rǧuɣ belli Yasuɛ Lmasiḥ ur yettɛeṭṭil ara ad d-yas. Pour ça tungifin-agi, ur d-wwint ara zzit, mi asmi d-yuɣal Yasuɛ Lmasiḥ, yekcem-d yisli, dɣa qqiment nutenti di berra. Ur mennaɣ ara ad k-teḍru akkenni, ur mennaɣ ara ad teḍru i yal yiwen d ccɣel-agi. Mais ɛawez, a win ɛzizen ɣef Ṛebbi. Ɛawez axaṭer ur yettɛeṭṭil ara ad d-yas Yasuɛ Lmasiḥ. Pour ça, nenna-d, yiwet deg-sent, xemsa deg-sent ur d-wwint ara zzit, xuṣṣent di zzit. Yiwet tikkelt deg ubrid akka, tenna-yi-d tmeṭṭut-iw, nek ṭumubil akk, ulac zzit daxel-is, acu ara s-yeḍrun? Anas, ad yekkul umutur-nni direct. Ulac, iruḥ umutur, ulac acu as-d-iqqimen. Ad neqqim deg ubrid, ulac. Lmeɛna-ines, safi, zzit-nni d acu i ixeddem? Yettger-as i umutur-nni ileḥḥu. Ḥwaǧeɣ l'onction chaque jour, ḥwaǧeɣ asirem-inu chaque jour, ddehn n Ṛebbi tella fell-aneɣ, ḥwaǧeɣ ad ṭṭfeɣ chaque jour i wakken-nni ayagi ur yettruḥ ara, a wid ɣlayen ɣef Ṛebbi. I kečči, i kemmini, bnu tudert-ik ɣef uẓru i yellan d awal n Sidi Ṛebbi, i yellan d Yasuɛ Lmasiḥ, d mmi-s n Ṛebbi. Sel i wawal n Sidi Ṛebbi, tudert-ik ḥrez-it, daɣen ɛawez, ṭṭef deg wawal n Sidi Ṛebbi annect-agi i k-d-ifk tudert. Taẓallit-iw di lewqat-agi i wakken-nni lbaraka n Ṛebbi ɣef tudert-ik deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Bɣiɣ ad nẓal akka, ad nemɛawan i wakken-nni ad ndum wa ad neẓẓu tudert-nneɣ deg wawal n Sidi Ṛebbi. Wa d-yefk afud i kečči, i kemmini, s isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi, bɣiɣ ad k-d-awiɣ a Baba Ṛebbi di teswiɛt-agi gma d wetma i d-yettwalin, i wakken Ṛṛuḥ-ik Lqudus a Baba Ṛebbi ad t-yessiǧhed, i wakken tudert-is d yal yiwen a Baba Ṛebbi d-yettwalin di teswiɛt-agi ur yebnin ara, neɣ acḥal ayagi yeɛya, i wakken ad t-id-ternuḍ, i wakken ad d-yebnu ɣef uẓru-nni i yellan d awal-inek, i yellan d kečči a Yasuɛ Lmasiḥ. Dɣa mi bla ma ttuɣ a Ṛebbi, i wakken ad tbarkeḍ yal yiwen, yal yiwet, i wakken lebni iṣeḥḥan, neɣ ad isel i wawal n Ṛebbi, ad yebnu tudert-is. A Baba Ṛebbi, bnu tudert n watmaten-iw di teswiɛt-agi. Efk-asen tazmert i wid i yeɣlin, i wid yellan acḥal-agi à peu près ttɛicin, i wakken ad ten-id-refdeḍ di teswiɛt-agi. A Baba Ṛebbi, ad k-ttẓalliɣ s yisem-ik imqeddes. Bla ma ttuɣ a Baba Ṛebbi, daɣen ad ttẓalliɣ a Baba Ṛebbi, i wakken ɣef ɛawaz, i wakken takayt di ṛṛuḥ di teswiɛt-agi, i wakken akka ɣ-d-tefkiḍ l'exemple-agi ɣef tuɣalin-inek. Iwakken ur neẓri ara melmi ara d-taseḍ a Yasuɛ Lmasiḥ, ad nili toujours ad nɛawez. Di leɛnaya-k a Baba Ṛebbi, sfiq-d arraw-ik di teswiɛt-agi, sfiq-aneɣ-d, iwakken ur ttruḥ ad nettili ara am txemsa-agi tungifin ur d-ttawin ara zzit, mais ad nili toujours prêts, a Baba Ṛebbi, ad nili toujours newjed i tuɣalin-inek, am ṣṣbeḥ am tmeddit. A Baba Ṛebbi, ad k-ttẓalliɣ s yisem Yasuɛ Lmasiḥ, ad ttbarakeɣ arraw-ik, ad ttbarakeɣ yessi-k di teswiɛt-agi, iwakken ad sen-tefkeḍ tazmert, iwakken ad sen-tefkeḍ lǧehd, iwakken ad sen-tefkeḍ lewhi. A Baba Ṛebbi, deg yisem-ik ɛzizen i k-nettẓalla, nburek-ik, deg yisem-ik imqeddes i d-nẓul. Amin. Ad ken-iḥrez Ṛebbi, lehna n Lmasiḥ fell-awen, ar tikkelt nniḍen i ma d-nemlil deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin.